Пуллогун гара-чӀвари гьаби. Хвалчаца гъуждул гьорон, харица михъал чӀурхӀун, харил кӀкӀуй чӀван чӀегӀерлъун, гьурмазул кьерал хисун, бецӀаб накӀкӀулъан балеб ризаб чвахун цӀад гӀадин, лъабго моцӀрол гьумералъ гулил цӀадакь рукӀана. Халкъияб кечӀалдаса. 1839-абилеб соналъул 12-абилеб августалъ гохӀде цӀидасан Граббел вакилзаби рачӀана ва ракълил гара-чӀвариял гьаризегӀан ункъо къоялъ рагъ чӀезе тезе къотӀи гьабуна. Имамасда бичӀчӀулеб букӀана гӀурусаз жидерго щулалъаби цӀи гьаризегӀан заман цӀалеб букӀин. Свакарал муридзабазе рахӀатги щвезе, гохӀда ругел щулалъабиги къачӀазе гӀоло, имам гьелда разилъана. 16-абилеб къоялъ гӀурусаз лъазабуна къасиялде Жамалудин жидехъе кьечӀони, гьужум байбихьизе бугила. Имамас абуна: «Гьелъул нилъее щибго пайда букӀине гьечӀо, гьелдалъун тушбаби нилъеда тӀаса ричӀизе гьечӀо», – ян. Муридзабаз чанцӀулго гьаридал, гьезул загӀиплъиги свакги бихьун, Шамил разилъана вас гӀурусазухъе кьезе. Гьеб сордоялъ имамас, Жамалудинги вачун, гӀурусазухъе ЧӀикӀаса Юнус витӀана. Тушбабазухъе кьолев 8 сон барав васасда хадуйги ялагьун, гӀодулей йикӀана имамасул чӀужу ПатӀимат. КъотӀиялда рекъон, гӀурусазул асиралги гъоркьлъалие рачарал хъизаналги муридзабаз нахъе риччана. 8 сон барав вас тушманасухъе кьолаго, имамас абуна: «Я, дир хирияв Аллагь! ПиргӀванида кодов Муса авараг хьихьаравги мун вуго. Дица гьав дирго вас, дуде аманатги гьавун, капурзабазухъе кьолев вуго. Дур цӀуниялда гъоркь вукӀиналда хьул буго. Бищунго аманат цӀунулевги мун вуго», – ян. Гьалмагъзабазулгун гӀакълуги данбан, имамас гӀурусазухъе вакиллъун Генуса Бартихан витӀана. Граббица гьев лъикӀ къабул гьавуна ва рекъел гьабизе жив хӀадурлъун вугилан лъазабуна. Нахъисеб къоялъ рагъул штабалъул бетӀер генерал Пуллоги Шамилги данчӀвазе къотӀи гьабун, Бартихан тӀадвуссана. Гьеб къотӀиялда рекъон, кӀиябго рахъалдаса 150 чи гурони цадахъ вачине бегьулароан. Нахъисеб къоялъ, ай 18-абилеб августалда, сагӀат 10-ялда имам къотӀи гьабураб бакӀалде цеве ккунго вачӀана. Гьесда цадахъ вукӀарав 150 чиясда гьоркьор бихьиназул партал ретӀарай 30 чӀужугӀаданги йикӀана. Пуллоги имамги аскӀор гӀодор чӀана. Имамас генераласул чухъил рагӀал гъоркье бачана. Гьесда ракӀалда букӀана, нагагь гӀурусаз хиянат гьабулеб бугони, тӀоцеве генерал чӀвазе. ГӀемераб хабарги бицун, Пуллоца абуна: «Рекъел гьабизе ккани, имам сардаргун данчӀвазе кколила». «ЛъикӀ буго, – ян абуна имамас. – Дун гьелдаги разияв вуго. Виччанте нужер сардар азарго чигун пуланаб бакӀалде вачӀине. 100 чигун дунги вачӀине», – ян. «Сардар гӀадамазда данчӀвазе хьвадуларо», – ян абуна Пуллоца. «Мунго нижер аскаралъ урду чӀвараб бакӀалде вачӀине ккола», – ян. Киназдаго бичӀчӀана гӀурусаз макру гьабулеб букӀин. «Я, дир хириял вацал», – ян абуна имамас киназдаго рагӀизабун. «Нилъеда абулеб буго, гьезул пачаясда божун, кӀичӀикье бетӀер бегьизе кколилан. Дица нужеда абун букӀана гьалгун кӀалъан пайда гьечӀилан». Имамасул имгӀал Бартиханица абуна, жидеца чӀахӀиязда гӀакълу данбазе кколилан. Гьеб заманаялъ, мехго щвечӀониги, Генуса Ибрагьимил ХӀусеница къаде как ахӀана. Как ахӀун хадуса хабар букӀунарилан, имам тӀаде вахъана ва гохӀде нахъвуссана. Нахъисеб къоялъ Граббица Юнус Шамилихъе витӀана. Жиндихъе вачӀани, гӀумруялъ бокьухъе ресалда телилан гьесда абизе. «Шамил гьелда кидаго разилъизе гьечӀо», – ян абуна Юнусица сардарасда. «Разилъани, халкъалъ гьев нужехъе виччазеги гьечӀо». ТӀадвуссун вачӀиндал, Юнусица Шамилида кинабго бицана. Имамас кьварун лъазабуна, гьанжеялдаса нахъе хвалчадул кьапӀи гурони гӀурусазе щвезе гьечӀила. ГӀурусазухъе щведал, Юнусица Граббида абуна: «Нужеца рагӀи кьун букӀана, аманаталъе имамасул вас Жамалудин кьуни, асиралги нахъе риччани, рекъел гьабизе. Нужер тӀалабал тӀурана, амма нужеца хиянат гьабуна. Имам тӀокӀалъ нужеда божулев гьечӀо. Гьес абулеб буго, нуж хиянатал, божизе бегьуларел гӀадамал ругилан. Имамас хвезегӀан нужгун вагъизе хӀукмуги гьабуна», – ян. Цинги Граббе ццин бахъун ахӀдезе лъугьана. «Дида амру гьабун буго Шамил асир гьавеян, амма асир гьавун хадуса гьесие гурхӀел букӀине гьечӀо. Гьев чӀвазе яги Сибиралде витӀизе вуго», – ян. Имамасул амру букӀана гӀурусазухъе кверде инегӀан гӀурулъе кӀанцӀеян. АхӀулгохӀде рахарал солдатал имамасул яц ПатӀиматида хадур рортана. Ургьиб лъимерги бугей гӀадан йикӀана гьей. ГохӀил рагӀалдеги екерун, ПатӀиматица гьурмаде чӀинчӀу цӀана ва кьурса гӀоде ГӀанди гӀурулъе кӀанцӀана. Гьел къояз тушманасул гуллаги щун шагьидлъана имамасул чӀужу Жавгьарат. РухӀ босилалде гьелъ аскӀов вукӀарав Унсукулоса ТӀагьирида гьарана жиндие гьекъезе лъим кьеян. ТӀагьирица гьелъие цо курак кьуна. Жавгьаратил каранда цин бабайилан, цин дадайилан гӀодулаго хахдолев вукӀана 2 сон барав Шамилил вас СагӀид. Цо заманалдасан гьевги шагьидлъана. 19-абилеб августалда, лъабго къоялъ чӀечӀого, 30 гӀарадаялъ АхӀулгохӀде гулла бана. КӀуйдулъ босараб гохӀ гьаргьадулеб букӀана. «Ура!» ахӀулаго гьужум гьабулел солдаталги, зикру бачунаго гьезде данде унел бахӀарчиял муридзабиги рукӀана. 21-абилеб августалда гьужумалъ бачӀараб Лабинцевасул аскар гохӀ цӀунаразда нахъчӀвазе кӀвана. Амма муъминзабазул гӀемерав чи шагьидлъана. Нахъисеб къоялъ гьединабго гьужум байбихьана. АхӀулгохӀалъул кӀиябго щулалъиялъул кьералда солдатаз кверщел гьабуна. Гьеб къоялъ цебесеб кьерда вагъулаго, имамасда кӀиго ругъун щвана. Гьелдаго цадахъ тушманасул кӀиго къокъаялъ гьужум гьабуна НухичӀеб гохӀдеги. Гьелги къадиялде гохӀде рорчӀана. Гьанже кӀиябго гохӀда хутӀарал бахӀарзаз байбихьана щибаб кьуру, щибаб нохъо цӀунун рагъизе. Цо-цо гӀолохъабаз, солдатазул гор бакьулъе ккедал, асирлъуде ун, ярагъ нахъе кьолеб хвелги гьабун, чанго тушман ракьалда лъолев вукӀана. Шамилица гохӀда хутӀаразда абуна: «Нилъее гӀурусазул асирлъуда рукӀиналдаса шагьидлъун хвейго лъикӀаб буго», – ян. Жиндир имгӀал шагьидлъанилан бициндал, имамас абуна живги гьесда хадув гъезавегиян дугӀа гьабеян. Колоса Сурхай шагьидлъидал, гьесул чалма къараб тӀагъурги лъун, хъатӀикь гьесул хвалченги ккун, тушбабазде тӀаде кӀанцӀана гьесул яц. Чанго солдатги чӀван шагьидлъана гьей. Имамас ХӀажигӀалида тӀадкъан букӀана шагьидлъарал рукъизе. ГӀурусазул тарихчи генерал Милютиница хъвалеб буго, солдат АхӀулгохӀде рахиндал, руччаби-лъималаз гьезда кодобе босизе кӀварабщинаб жо речӀчӀулеб букӀанилан. Цо гӀолохъанай гӀадан солдатас хочодаги къазайин кодое йосана. Солдатасул гьурмаде тулаго рухӀ босана гьелъул. Гьениса рикӀкӀад гьечӀого яхъун чӀун йикӀана цоги гӀолохъанай чӀужугӀадан. Гьалмагъалъул ккараб къисмат бихьидал, гьелъ гурде тӀаде борхана. Гьелъул махӀабазда гьоркьоб бахчун букӀун буго гьитӀинаб лъимер. Гьелъ кодобеги босун, лъимер кьурса гӀодобе ГӀанди гӀурулъе рехун ана. ГьебсагӀат дагьаб добегӀан риххараб ханжарги босун, гьей солдатазда тӀаде кӀанцӀана. МагӀарулалъ солдатазул кӀигояв чӀвана, лъабабилев лъукъана, ункъабилес гьейги чӀвана.